Менд бәәнт, күндтә телехәләәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Җин Светлана. Хальмгин Толһач Бату Хасиков региона муниципальн негдлцин һардачнрла харһлт давулв. Орлцачнр таңһчин социальн-экономическ делгрлтин болн региона федеральн зураст орлцлһна сурврмудар күүндв. Сән кевәр хазнас мөңг йилһлһнә зура көдлҗәнә. Давсн җил 54 төсв күцәгдв. Эн җил энүнә аһуг икдүлх зура бәәнә. Өгчәх мөңгнә кемҗә болн кех төсвсин үниг икдүлхмн гисн тоолврарн Хасиков хувалцҗ, Әрәсән президент Владимир Путина муниципальн девсң әмтнд цуһараһаснь өөрхн гиҗ келсн үгмүдиг темдглв. Региона толһач удл уга давх Әрәсән президентин суңһврт таңһчд кеҗәх белдврин тускар күцәгч йосна федеральн органмудын һардачнрла күүндвр давулв. Цуг дааврта һардачнр белн бәәхән зәңглв. Суңһврин участксин тетквриг үнлҗ, онц оньг мана суңһачнрин әәмшг уга бәәдлд болн таалд күргүвидн гиҗ Хасиков темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элстин аэровокзалын комплекс 65 җилин өөнән темдглв. 1959-гч җил аэропортын тууҗ эклсмн. Давсн җилмүдин эргцд делгрҗ, региона көлгнә инфраструктурин бат әңгнь болсмн. 2018-гч җиләс авн 2022-гч җил күртл авиарейсин болн пассажирмудын то өсчәх бәәдл темдглгдв. Нисдг авиаүзгүд 2-ас авн 10 күртл, авиарейсәр нисдг улсин то 9,3 дәкҗ икдҗ, 97005 пассажир болв. Давсн җил энд капитальн ясвр давсмн. Энүнә ашт пассажирмудын төлә әәмшг уга сән таалта бәәдл тогтагдв. Ода шинрүлгдсн терминал хойр холванд эврә көдлмшән икдүлҗ, 1 част 100 пассажирмуд йовулҗ чадҗана. Байрин кемд давсн керг-үүлдврт Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Эрдни Церенов, Хальмг Таңһчин тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министрин дарук Фазыл Утербалиев орлцв. Шинрүлгдсн аэропорт удл уга шин сән үзмҗ үзүлх. Бидн кеҗәх кергт әәмшг уга бәәдл тогтах, мана даавриг, көдлмштән өгчәх чидлиг үзхвидн гиҗ Церенов темдглв. Цаг зуур нисх зөв уга бәәв чигн, Хальмг Таңһчд аһарин көлгнә систем делгрүллһнә көдлмш давулгдҗана. Региона правительств аэропортын инженерн инфраструктур шинрүллһнә керг-үүлдврмүд федеральн зурад орулх арһ хәәҗәнә. Правительствин аналитическ цутхлңгин шинҗллт орҗ, орн-нутгин көлгнә министерствин зөв өгчәх аш авч, 2024-гч җил күртл магистральн инфраструктур шинрүллһнә болн икдүллһнә комплексн зурад орх зөвшәрҗәх товчлвр авв. Хальмгин ик сурһуль «Болмҗин аһу» нерәдлһтә дакцалһна талвң таңһчин ик сурһульд баһ наста номтнрин харһлт давв. Эдн баһчудын номин цутхлң бүрдәлһнд, оютнрин номин обществин чинрин тускар болн номин көдлмш бүрдәлһнд күргҗәх дөңгин эв-арһсин тускар келв. Керг-үүлдврин орлцачнрт эврә үгән ректор Бадм Салаев нерәдв. Энүнә темдглсәр, Городовиковин нертә Хальмг ик сурһуль ик оньг баһ наста номтнрт тусхаҗ, «Приоритет 2030» стратегическ академическ зураһин орлцач болҗана. Дәкәд болхла, ректор баһ наста номтнрт кесг цагтан күләҗәсн номин цол зүүҗәх селәнә эдл-ахуна номин доктор болн биологин номин кандидат дипломс бәрүлҗ өгв. 2026-гч җил Әрәсән театральн үүлдәчнрин ниицән 150 җилин өөнән темдглхмн. Орн-нутгин президент Владимир Путин өөниг темдглх зәрлгт һар тәвв. Эн зәрлгәр өөнин байр белдҗ давулх бүрдәгч комитетиг президентин администрацин һардачин дарук Сергей Кириенко һардхмн. Кесг регионмудт давх керг-үүлдврмүд, белдврмүд эклв. Хальмг Таңһч бас хаҗуд үлдсн уга. Баатр Басанговин нертә Хальмг үндсни театрт региона әңгин хамцу хург болв. Энүнд таңһчин театрмудын һардачнр, концертн организацмудын элчнр орлцв. Өдгә цагт ниицән цуг Әрәсән театральн искусствин үүлдәчнриг негдүлҗ, Әрәсән болн нарт делкән залһмҗ делгрүлхд, театрин үүдәлтин көдләчнрин социальн, зөвин болн профессиональн халхар харсдг дөң болна. «Профессионалы» дунд шишлң сурһулин болн сурһульчнрин профессиональн эрдмин цуг Әрәсән чемпионатын региона девсң Хальмгт моһа сарин 25-ас авн 28 күртл давхмн. Кесг өдрмүдин эргцд 100 һар орлцачнр веб-дизайн болн энүг бүрдәлһн, арһлачнрин үүлдвр, экскурс бүрдәлһнә болн нань чигн янзар дөрлдхмн. Региона чемпионатын 8 талвңгуд Элстд болн негнь Городовиковскд көдлхмн. Дииләчнр Цугәрәсән чемпионатын девсңд орлцхмн. Эдн дунд ашлгч девсңд орлцх орлцачнр шүүгдҗ авгдхмн. Әрәсән иргнмүдиг спортар соньмсуллһн орн-нутгин һол күцлин негнь болҗана гиҗ одахн эврә үгдән президент Владимир Путин темдглсмн. Сүл җилмүдт баһ наста үйнр дунд эн үзмҗ өсв. Орн-нутгин толһачин келсәр, цуг сурһулин учрежденьст спортын таал тогтагдх зөвтә. Җил болһн регионмудт 350-ас баһ биш спортын объектмуд тосхгдх седвәр өггдсмн. Эн күцлд ирх 6 җилмүдин эргцд федеральн хазнас 65 җува шаху арслң мөңгн йилһх зура бәәнә. Мана үүдәгч баг спортын клубд одҗ, ямаран таалд үйн наста спортсменмуд цаган давулҗахиг медв. Кемр седкл бәәхлә, спортар ямаран чигн насндан соньмсч болҗана гиҗ 10 наста Ангелина Бушинова келнә. Өрәл җил хооран күүкн түрүн болҗ спортын залур ирсмн. 15-та Чингис ахнь дүүһәсн үлгүр авч, бас нааран ирдг болв. Дәкәд болхла хамдан эднәс үлгүр авч, үүрнр Наран болн Саглар Катышевихн спортар соньмсдг болв. Ни-негн иргчдән иткҗ, үйн наста спортсменмуд самбо болн дзюдо секцд ирцхәнә. Спорт эрүл-менд батрулҗ, чаңһархд, сән физическ бәәдл өгсн деерән ямаран чигн түрү-зүдү даадг бат заң, тәвсн күцлдән күрч, диилвр бәрхд нөкд болна. Одахн үйн наста спортсменмуд эврә түрүн марһанд һарч йовҗ, му биш үзмҗ үзүлцхәв. Тренерин келсәр, җил ирвәс спортар соньмсдг көвүд-күүкдин то өсәд йовна. Спортд седклән өгдг сана тренерт нәәҗнрнь өгсмн. Тер цагас авн эрүл-мендән батрулҗ, баһчудыг спортар соньмсулх седкл ирсмн. Самбон болн дзюдон кичәлмүд Аршан поселкин бичкн спортын комплексд давна. Дәкәд нег баг Элстд бәәнә. Спортын секц долан хонгт һурв дәкҗ көдлнә. Кичәл болһнд бичкдүд хайдг, шүүрдг болн нань чигн спортын эв-арһс дасна. Өдгә цагт спорт ямаран чигн наста иргниг соньмсулх зөвтә. Иигҗ эврә үгдән орн-нутгин толһач келсмн. Дәкәд болхла эврә эрүл-мендән оньган өгч, җил болһн диспансеризац кеҗ, ГТО-н неквр күцәдг улсиг бас темдглх кергтә болҗана. Цуг эн тоот күн болһна эрүл-менд бат болтха гиҗ күцәгдҗәнә. Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Хальмгин мотоспортын 60 җилин өөнд нерәдгдсн мотокроссин болн квадрокроссин секәтә чемпионат болн таңһчин первенств Хальмг теегт давв. Марһанд 4 нас күрсн болн энүнәс ах спортсменмүд орлцв. Цуһараһасн насарн бичкн орлцачд «Малыш» нерәдлһтә шавр мототрекәр гүлдх зөв өггдв. Бөдүн улс «Песочница» адрута трекәр цуһараһасн өндр болн цаа нисв. Ут тоодан орн-нутгин 11 регионмудас 114 орлцачнр ирв. Хальмг Таңһч олн зүсн чинртә тавн медальмуд шүүҗ авв. «Любитель» янзд диилвр бәрсн цуг Элстин әмтн болҗ һарв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.